Di tin din agedi ekkan video upload gocchonge mui Facebook-ot aro YouTube-ot. Ekko manje LIC policy baneyede olode 2005-ot, tar LIC policy-bo pakkede olode 2020-t. Ekkuno solette olode 2024. Tumi share guri do hene, mane hi hom, se video-bo, senotte se information-an, sen hoboran, mane hi hom, mui se manuccho sidu, mane hi hom, lungei di pacchongoi di ai de. Ami lungi longi di ai de. Moinobab Sora two. Uyo udo, ami jette goran. Iye olode Monoranjan jidur po ai de Denis. Di tin din agedi ekkan video upload gocchonge mui Facebook-ot aro YouTube-ot. Ekko manje LIC policy baneyede olode 2005-ot, tar LIC policy-bo pakkede olode 2020-t. Ekkuno solette olode 2024. Te mane hi hom, already ektal gurine bidi jeyegoi, tin, ser bojoro ugure jalloi. Te senotte se manuchore LIC-e togatte ebo song mane hi hom sung no pai. Te mane hi hom, mui ekkan video upload guri dinei, mane tomar sahajjoi ai, jara ei video-bo sor, siguno sahajjoi mane hi hom, jara jara share guri don. Te aro olode siguno sahajjoi mane hi hom ecche ami se manuccho suk pelong. Suk pei pai, sibe bile agede ebo song mane hi hom, Moinobab Sora ai do, tara adamot bile age, 69 boyos oyede ekkunu sibe. Te senotte ecche ami, e se manuccho sidu jetti ai de, se Moinobab Sora, LIC policy pakkede se manuccho sidu jetti ai, bujileni? Tara loi mane mor ekka hoda batta thebo. Ei video ganot tumi loge thago, ektal gurine dol oi jabo oi. Te ekkunu ami lungei de olode, ami lungei de olode ekkunu Ugolsuri, Boro Panchuri gan cross guri garai. Ugolsuri lungei de kuno ai de. Ei video bo suru guribar agedi tomare bekkunore, bekkunore welcome janem aro ekkan nuo video loi. Mor YouTube channel-ot aro mor Facebook page-ot. Ekkena doye gurinei abada guri jodi Facebook page-ot ole ekka follow guri dido de. Te salene ami ek di minute poredi lungibongoi Moinobab Sora sidu, te ei video gan suru gurim boi di ai de. Aro ek polla mane hi hom, mui jara jara se video bo seyo, jara jara se video bo share guri dido, tara tun, tara idu mane hi hom, mui otali hospana janang, mane hi hom, ektal gurine dhonnobad janang noi. Tumi share guri do hene, mane hi hom, se video bo, senotte se information an, sen hoboran mane hi hom, mui se manuccho sidu mane hi hom, lungei di pacchongoi di ai de. Te do ekkunu mane hi hom, 2020 pakke ta LIC policy bo 2000, ibe 24, ser bojor bidi jeyonne o, te jo mane hi hom, hobor no pai, puri pelle goi di obode mone gorong. Te senotte mane hi hom, tomar dara ecche tare mane hi hom, ami di ekko tenga habe paribong. Jai hok, hom hok, ektal hok, jo dibe ekko tenga do, mane hi hom, habe paribong, te je doronor gurinei baneye. Te salene ei video bo suru guribong ya ecchettei. Iyot tula uri ai. Sare dosta moto bajilogoi ekkunu. Ami lungi longi di ai de. Moinobab Sora two. Ei je iben Moinobab Sora two honde. Iyot bej gurinei ole Chakma thande. Moinobab Sora one anot ole ton songe bej gurinei thande ai de. Te ama bike an olode ubot toye, ibe olode Bolomatto ai de. Agedi o do ecche network hakka, ejeb da sotto idu ecche noi. Se vlog-kun mui ebo song upload no gorong de, se disi tor macche di lokken hede. Tomare hoyong ene di tin minute pore lungim di gurinei, Moinobab Sora. Lungi longi di ai. Uyo udo, ami jette goran. Moinobab Sora. Hey guys, lungi longi ami de. Ei tara goran ni de. Enola hadaman. Tui oni bai Denis e? Iye olode Monoranjan jidur po ai de Denis. Tui na jidu? Ibe sadon. Ei, ibe. Ete ai de, jatte uri policy holder bo ai. Video ana atte jidu de. Te iye, hi hom, unle jatte sibe jede obode ayo. Te jidu, te iye bo policy bo somoy ecche de, pakke de sen hon no ecche ayon nahi? Iya, hobor no pange. Iya, oi se baneyonge sen na document an do age no. Ta sibe baneyonge olode mui hina, iya, ta, iya, life insurance do. Life insurance. Ta sanatte hina de, iya, jatte baneyong tara hoyonde, iya, iyen nole thomukko, iya, tui mora puribo, nole thomukko mora puribo, sekke jani baj. Oh, hoyonde? Tara hoyonde, iya. Esenotte amu do, iya, document an do age. Amu se to thapta yo no gorong noi. Amu te hina de, ai kono, iya, hono no pagibo, no. Sebe olode nokke de ai de. Mane toi olode jibon sati do nangan ai de. Ai, ai, Jibon Sati. Soyan olode dhori lo 15 bojor do tui bani hocche ni. 15 bojor ebeladi judi dojonottun judi ekjone hono hocche ekkan odo noi, sokke pelan de ai sibe. Se tenga ebo, ne? Te aro do somoy odo jo pelan de ni. Ai, ai. Senanye de ai. Se hoda ni. Jokke bane sokke no hoi de ai o. Te no hoi de. Na, accha, accha. 15 bojor bidi gele tumi mora no puribo, tumi se pera guribo. Se hoda no hoi de. Oh. Hintu oi te do hoi de, ene do hoi aro no hoi de ai. Oi. 15 bojor no pakke mole yo he nage sen pera gurinei te no je, te bana hoye de. Ei nole tui mura guribo, nole to mukko mura guribo, te ei sanne guri debo. Se 15 bojor oi, ebare mui jittur hobor pang de, hibe haje ekko somoyot ebe no soler noi, nei noi. Mui jentuman hobor pang ibe belai, ei policy bo belai, tui je baneyocche belai, 15 bojor oboladi judi hono ekkan odo dojonor ekjon ai. Je hono ekjone pelun, se loge aro ei somoy bo judi edo sokke yo pelan de ai. Hintu tui olode berat sosta guri baneyocche tun. 50,000 baneyocche ai, o na? Ayo, atta sedi nang, mui do baney dong, atta sedi nang. Oh. Hintu dojonotte ai de jatte guri. Ayo, jat guri olode dojonotte. Dojonotte. Mui tare honge mui muri gele yo, igun hinai de, tui hinai de, nang ni arek kora. Mone koi bole more koi LIC baney dije. Ese mottun aja, sa, tare yo hoyong, to nang LIC baney dong. Mui muri gele yo, tui sibe se pebe, sibe dong. Oh. Na thik, thik, noi, no gadi bonge jodi. Na thik oye, jo sen baneyocche gom oye. Ete sokke tui olode baneyocche olode SSS, mane olode betonottun haba jedak. Oyo. Jemon mo betonottun haba jani. Monthly tui 300 sinani dibe hocche ayo. 300, 336 di pare. Oh. Jemon 300 tenga haba jene yo, johono hissu hoti no oi tor. Sundor mote ekko mode aji 90,000 do pebe goi, ekku no at least, oi? Oyo. Notun aja iyan elo. Aja iyan elo sale. Te tumi heyo de bhat? Heyo hoyong tomare, pet pura heba amar logey logey. Ami udo suri do. Oh. Ei muyo bodir na, muyo to dekhi na. Accha, accha. Ai, sole na. Na, na. Sani no sole. Idu no sole. Na, na. Tui je dhoronor guri no hobor no pai noi jidu. Senanye dhoronor guri aro to bara aro sejjon agon. Oh. Sejjon aro mane baneye agon de ai de. Ei ek dijon bile mocchon. Sengurune sunyonge ai de. Sejone jatte gurine mane confirm o noi sen, hintu hoyekko jo baji agon noi. Ekjon do mui sinong. Aro no sinonge sigun enanye dhoronor guri video baneye de poribo de ai. Oh. Te mane hi hom sin porisoy obonge jatte gurine. De? Amo motor guri. Ahi, tor tomar dame call gocche de ekkoi. Hoide sigun ora gome dale sinong hoi. Hoide ta mukko hoide mocche. Te, ahi. Oi, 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 oi. Thago sala, de jude. Oi, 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 oi. Bye bye de bekkunore. Aro lak pabi obong. Te ei sob mane hi hom, tarayo mane ektal gurinei huji oyon noi. Ei gurinei LIC policy bo paginei tara bile hobor no pan. Jidu hobor no pai mane hi hom, tara bile jokke, te jokke bile baneye LIC policy bo. Tara bile hoyon de mane hi hom dijonottun ekjone mole te bile pebak senanye dhoronor gurinei. Mane hoyon de ai jibe baneye de sibe bile hoye de ai de. Te senotte bile te mane hi hom totto yo no loi. Awa sale bhai. A hi obo ene duk guribe gi muro bola mile oi, asi otte gi aro leda. Oi, oi, bhai, oi, oi. Thak de bhai. Thik se huji oyon de, kitte huji nei. Tarattun bej, tarattun bej mui huji. Tara hamani guri dinei di, tarar monani huji guri di parilung. Iben o mor ekkan ektal mane hi hom punyo ham. Manjore mon huji guri dina dokken punyo. Sittun bare hi age aro ni noi. Sale ne obo aro ekkan nuo video loi, jittur pare jadi madi dega obongi. Patturu turu de.